Hareudang, hareudang, hareudang. Minum kopi di pos. Ih, siapa seng ini? Ih, mati mija. Sendal satu-satu tommi lagi, kasihan. Deh, sialku pagi-pagi. Siapa tong itu simpan bola di situ? Memancing saja. Oh, itu mah deh. Ini mo. Asal ada dulu. Adede. Hah. Ini sial-sialnya ini. Ini mo deh. Ai, nyamanna. Dapat lagi sendal baru. Ini mi dibilang, buang yang tua, ambil yang baru. Korban ma seng Jenggo. Cipur, cipur, cipur. Eh? Mana sendalku? Orang mau beli mi. Sendal baru, boy. Mulai mi tidak aman ini kompleks kayaknya kalau begini. Mati mija, sendal baru-baru kubeli. Lebu! Oi! Sini ko dulu. Weh, apa nupanggilkanga? Hah? Apa nupanggilkanga? Mau ke mana kah? Mau pergi beli mi. Oh iya, kebetulan, belikan sai ka dulu mi. Tidak tau di mana sendalku. Ih, di mana sendalnu? Tidak tau mi. Barang ada sedeng lukka ki. Ka di sini kompleks ka mulai mi tidak aman. Itu juga. Belikan mi dulu. Mana pale uangnu? Uangnu dulu. Deh, kamayya minne. Utangnu saja yang dulu belum lunas nah. Belum pa nubayar. Pamini, 2.000 ji lagi. 2.000? Mana mau 2.000? Tidak cukup ki 1 juta kalau kurang ki 2.000. Belum pi ada kirimanku. Nah, uangnu dulu. Iyo, bayarkan nanti. Bayarkan nanti. Bah, gampang itu. Oke mi, tunggu ma. Tapi proyekku. Proyek apa? Proyek thank you. Bah. Kasih nah. Iyo, tunggu ma. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Memang tong terbaik memang kau, Lebu. Minu. Roca. Tenang mako, sampu kembali. Sampu? Iyo. Kayak anu ji kau. Proyek thank you. Bah, mau ka pergi cari dulu sendalku nah. Mau tonga masak ki, lapar ka. Yuk. Iya. Ah, tidak pakai sendal begini. Iya. Eh, Bunga. Tinro boy. Ada kopi, nyaman. Seperti sendalku ini. Sendalku ini. Ini paling pelaku lah. Hei. Hei. Bangun lah. Bangun dulu. Ndak ada lagi sendalku. Ini sendalku tonji itu di bawahnu? Sendalku kapang itu. Eh, na baru-baru kubeli. Saya juga baru beli. Bangun ko dulu, bangun ko, bangun ko. Bangun ko. Baru beli. Jaki dulu. Baru deh. Apa ini tulisannya? Jenggo. Baru pi ada ganti itu. Eh? Ada ganti. Udah, mau ka pi pulang dulu. Apa seng ini bawa ki ini? Eh, miku ini. Ngapa mi? Orang lapar. Ambil tommi sendalta. Usaha ko. Sendal ji lagi. Ngapa mi Jenggo e? Baru sendal jepit. Mi goreng ta dua cat ji lagi. Ah. Ih. Hah? Awas ko lah. Ini mi yang bikin sial-sial tadi ini. Cari sana sendalmu. Weh, siapa itu lempar? Kurang ajar amat. Wih, Jenggo. Beh, tidak tahu balas budina itu orang. Sudah kubelikan tommi mi. Ngutang tommi. Belum lunas utangna. Proyek thank you. Weh, mate mo lasso. Alhamdulillah. Eh, mana lagi seng satu sendalku? Ah, ada deh. Bunga. Bunga mi seng kapang. Mate mo lasso, Jenggo. Hah. Kena memang tong. Woi, Lebu. Apa dipegang itu? Ini mi. Weh, sendal ini toh? Bah, sendalku itu. Tadi Bunga, sekarang kau. Kau pale pelakuna yang lempari ka. Toh? Ambil mi sendalnu. Ih, mau ko apa? Mau ko apa? Sini ko. Apa ribut-ribut itu? Beh, berkelahi. Eh, tunggu, Lebu. Kau. Betul-betul. Weh, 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 sini, sini, temen. Sini. Kau balas, Lebu. Baku atur, baku atur. Tidak mentong. Kau ini, Lebu.